Buenas yan håfa adai, guåhu si JC, AKA Kin Concepcion, guini gi Kuentos na på'go na podcast. Yan nu hu sen agradesi si Fanachu Podcast ni minanehaha as Doktu Michael Bevacqua na magåhet este na oportunidåt na bai kuentos didide', didide' este ta'lo ti para åpmam este na tiempo, lao åntes di ta kontinua, maila' ya bai hu sångan na machocho'cho' yu' gi KUAM, lao i bai hu sångan sa' opinion-ña, ti opinion i KUAM, yan håfa bai hu sångan siha ti manresponsåble i KUAM ni håfa bai hu sångan. I bai hu sångan sa' nu in tataitai este gi gaseta, in ekungok este gi news, in atan gi Facebook ni i kinantidå siha, no, i crime rate guini gi islå-ta ni trabiha ti manhuhuyong hit nu kabåles guini gi i pandemic, i pineste na bånda. Ya esta ma tututuhon este i sigi ha' un kantidån sinapet yan ti na'minagof na klåsen attikulu siha ni ta padedesi gi lina'lå'-ta, no, sa' este i manhuhuyong siha na klåsen taotågue ni sigi ha' para u na'mås mappot i lina'lå'-ta mo'na. Desde manmamuno', desde manmanrape, desde manmañåkke, ya hu såsangan este Satanås este guini gi halacha ni i tres famagu'on ni manma'aña guatu gi Dededo Skate Park, no. Pues åntes di ayu este i patgon ni ha puno' i adult gi hulo' giya Maite. Pues åntes di ayu i sigi manmasåkke i tenda, guaha na biåhi na gi talo'åni na manhåhålom este siha ya ma såkke, sa' manggai machete ya ilek-ña maila' todu i salåppe'-miyu or else. Gos estotbo ayu para maseha håyi na klåsen taotao. Ya nu ayugue' na debi di ta sen adahi hit maseha mamånu hit mo'na, maseha para månu hit guatu, sen atan todu i dos bandan chålan åntes di un cross, sen atan bidådå-ta, arekla, kandålu i gima', na'siguru na guaha ga'chochong-mu todu i tiempo anggen para un huyong puengi, sa' åntes di u lamaolek este, u manmo'na buente mås båba didide' sa' put i tinigong-ña, sa' put i hinatsan i presio todu gi tenda, i gasolina, yan mås mappot i lina'la' sin i salåppe' na bånda. Ya guaha na biåhi este na ta'lo, ayu na manmañañåkke sa' nu tåya' salåppe'-ñiha, lao atan ayu i hobensitu ni manbråbu, manmetgot, håfa mohon ya manhånao huyong ya manmacho'cho'. Håfa mohon nu ti ma cho'gue ayu i bidan-ñiha para u na'låmen otro taotao siha. Pues ayu i Facebook, yan ayu i media sosiåt siha, taiguihi Facebook, yan even TikTok, no, para i famagu'on, i WhatsApp, yan i Neighborhood Watch, yan ayu siha i, you know, ta usa yan ayu i siña un kuentusi, yan siña un contact i amigu-mu, amiga-mu, si nanå-mu, tatå-mu, i famagu'on siha, na todu i tiempo ta na'siguru na ta tungo' månu na manggaige, ya ta chagi todu i na siñå-ta, hita ni mañaina lokkue' siha, para ta sangåni, ya para ta akonseha na dalai ya ti ma tungo' håfa maolek, yan i diferensiå-ña yan i håfa båba. Lao sen na'ti magof, lao todu i tiempo, ya ni ngai'an nu hånao este, ayu debi di ta nisisita hita ni siudadånu ni este na tåno' i ta sen atan, ya ta ayuda lokkue' polisia. Mungnga ma sångan na, "Hey, ayu nai polisia, cho'gue che'cho'-miyu," che'cho'-ta lokkue' este ni i para ta na'siguru na mansåfu hit todu mo'na, yan i seguridåt debi di todu i tiempo na ta na'sen takhilo' gi hinanao-ta guini gi este na gåtbon isla. Like I said, todu i tiempo guaha ni ayu i malago'-ña para u honño' hit påpa'. Nahong ha' esta este hineñño' ginen i otro ni i taotao sanhiyong, i Estådos Unidos, yan i pumalu siha ni i militåt, yan i pumalu siha ni makekesa mo'na. Anggen hita na maisa ni siudadånu ni tano' para ta cho'gue este giya hita ha', kalan ti gef maolek para ma sångan para hita. Ya ti put ennao ta'lo, lao hagas hit manbanidosu na klåsen taotao guini ta sångan ni mapoksai-ta yan i hinanao-ta guini gi tano' desde ni mafañågu hit. Manbanidosu i manåmko', manbanidosa i grandma and grandpa, sa' put i todu i tiempo i håfa ma cho'gue gi lina'la'-ñiha, ya ma na'sen takhilo' lokkue' i respetu, sen hasso na esta kalan malilingu ayu. Ya ai ti gi didide' na klåsi, na i sen meggai na klåsi, yan sen gotpe na klåsi. Pues todu i tiempo maila' ya ta adahi håfa bidådå-ta, anggen håfa un li'e' gi chalan, record video håfa un li'e' gi chalan, report guatu gi polisia. Anggen håfa un li'e' na ti maolek, report guatu gi polisia. Report guatu gi mahot. Anggen un li'e' bisinu-mu na ma såsåkke guma'-ña, report ta'lo ayu. Maila' ya ta fandanña' sa' hita siudadånu, tåya' otro tano'-ta ni para ta hanågue na este ha' magi i tano' Guåhan. Estague' mås gåtbo na tåno', estague' mana'i-ta ginen as Yu'os Tåta, maila' ya ta onra, maila' ya ta na'siguru na guaha sopbla para i famagu'on-ta mo'na. Guåhu si JC, dångkolo ta'lo na si Yu'os ma'åse'. Biba Mes Chamorro. Hu tungo' ha' na åpmam i tiempo. Esta ki ta